Эна луннэзӧ примитӧны поздравлениеэз Великӧй Отечественнӧй войналӧн ветераннэз да пӧрись отир, кӧдна отсалісӧ шедтыны победа тылын. Шоныт кыввез висьталӧны пӧрись йӧзлӧ и матісь отир, и юраліссез. Талунсянь Кудымкарскӧй почтамтісь уджаліссез пондӧтісӧ новйӧтны пӧрись йӧзлӧ миян страналӧн президент Владимир Путинсянь поздравительнӧй письмоэз. Кыдз и быд год, нія локтісӧ ӧддьӧн уна. И быд письмосӧ почтальоннэз старайтчӧны вайӧтны адресат дынӧдз, сетны киись киӧ, да сідзжӧ шуны пӧрись мортлӧ шоныт кыввез, поздравитны ыджыт вежалунӧн. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Вам пришло письмо из Кремля. Владимир Владимирович Путин вас поздравляет с 9 Мая. Желает вам долголетия, здоровья. Спасибо. Чтобы все ваши мечты и желания исполнились в этот самый светлый день для вас. С Днём Победы он вас поздравляет. С праздником. Спасибо большое. Александра Васильевналӧ эттшӧм письмоэз локтӧны быд год. И сія шуис ыджыт аттьӧ юраліссезлӧ сы понда, мый нія озӧ вунӧтӧ отирлӧн медыджыт подвиг йылісь. Спасибо, что оз вунӧтӧ миянӧс. Каждӧй год поздравляйтӧны. Спасибо за это. Спасибо, что нянь, вот это нянь вас деньгасӧ. Ӧні огӧ куӧ тшыгйӧн. Коркӧ турун сёим, ӧні турунсӧ огӧ сёйӧ. Слава Богу, спасибо за это. Это бы пыр вӧі да, каден бы пыр вӧі да.